Mema mema lokop makangalya. Nangarrangka makangalya. Marakba makangalya ningiyama. Ningimajuwanama datlang ngayuwa ngakujaya. Yirruwa nebarrka-murriya dirndirrka-murriya ningiyama. Nangparrnga juwanama. Yirrirrakulimada-langwa Yandilyakwa Emerald Mission nangurrkwa majangalya. Yangabe kamak nakarrawurrikbina angwunyamba. Biya. Biya angkawura nawurrikbajamurra akina. Wulalara. Akwa Wandilyakwa. Biya nawardinamurra akina angwunyamba. Arakba akina ngayuwa ningwangkajuwaya. Biya najerrukwa majarrabakina angwunyamba. Nayama arakba ngalakajama ngalana ngakwulangwa angalya abukwabuwa nayama. Kemba biya yirrumajuwanama makina ngarrukwulangwa kangkurranga. Yirrakina yirrumajuwana lalarra yirrakina biya yirrumungkuluma. Akina akina time arakba wurrumangkadirra-manja yirrakina. Kemba wurrumangkadirra-langwa amurndakijika yirrilyakama. Dimbala yirrubumulanga ankrakrakajungula nara ke erribirra-kada jungma yirrumungkula yikrakrakajunguna. Bale dimbala ankurum bulada. Bajikala alarrkijika wurradidiwangkwa-da. Ngawa yilyakwa. Yilyarrba arndang murrumurrum-kada. Yirrdangmirladakajungwa-da. Yirrabujurrkwarrkama akungwa. Yirrakina ngawa yirriyaminjama yirrambilya. Yandalangwa Makabarramurra-manja. Yakwujina yirrumungkuluma yirrakina makina mulyamarnga. Biya yirrakurrumajuwanama makina Makabarramurra-manja. Arakba angwandalaya biya yirrilikena yirrakina yirrurndangma. Arakba ayikalarruya arakba. Nalikenuma-langwa hunting-uwa wurrarumuruma. Nalikenuma-manja hunting-murriyawa marrikalarrukwa-ma kada. Right, kemba biya yirrumajuwanama yirrakina-da. Akwala angalya. Ningirringkama akina amurndakakina ngayuwa karrawara ningilikena ngayuwa ningimarrijuwana alakama. Yirruwa dirndirrka-murriya nebarrka-murriya nungwarrka-murriya nawarrka-murriya. Mema mamurukwa namarrijuwana yirrumarrijuwanama. I remember ningakina akina ningikrajama akina. Nara-wiya mibina truck yakam dandantawu dang amurndakijika. Nara-wiya truck. Yikamurruya yirradidiyuwangkwa-langwa yikamurruya yikam everyone aja narringandangmurruwa yirrumajuwanama alakama. Wurrapatu yakiya wurrarumuruma arakba-kiya. Narringkulyama mema nganyangwa angundarrka. Yangwiya yirrilikenuma yirrilikena biya. Yirrurndangma biya Angwanda. Yirruma truck-uwa mabina Angwandala yirrakina yirrilikenuma. Ada angalya muda angalya mamurukwa nuwalikenuma-langwa wurrarumuruma. Yirrilikenuma yalna. Yilalukwakwa yilyakwa narradinama wurrarumuruma. Yilyarrba yirrabumurndangma yinkalbala yinkilmaminja-da. Dungyarrkwa-murriya biya muda akina murndakirriyerra. Namkum kada yirrumurrmaja akudangwa mijiyelya. Yirrungwanja ambaka yakwujina. Namkada yirra murndakirriyerra. Yinkalbala yada. Yinkadirrunduma mijiyelya-manja. Aburrajarra burrkwala. Kunanajarrangka nuwandakaya amurndakina dakayinama akwalya biya akwalya amurndakadirrungwarna. Adinakwiya kemba akina akwalya-wa wayarra kurranganama yakwujina. Mijiyelya-manja kinumalyangkayina karrabirrikwa yirrakina akina. Nganyangwa-manja nganyangwa undarrka. Angurrkwurrikwa. Akina ngawa arakba ningimakina nganyangwa ayakwa. Manung amurndakarrang amurndakina ngalamarra arakba-kiya nganyangwa wurramurndaka nalikenuma ka akudangwa nalikenuma angwudakina yangawa.